E ixiktakob' Mayob', jaxob' ayan ub'ijnusyajob' tama e na'tanyaj, uchojb'ayaj twa' e b'ixirar, yi xe' ukorpesob' e twa'chir pak'ab'ob', tama e chojresyaj twa' utwa'chirach, e ayanir, uyojroner, uyerojach, ub'ujk, tya' kuxpa yi tya' turu, uyojroner, uk'otorer, jax xe' ayan uyokir tama ucheyajir, twa' inte' kuxpar pak'ab'ob' taka me'yra inb'utzir, twa' atakarsanob' tama e ch'e'rir, korpesyaj twa' inte' chinam tzajtaka. E 5 ajk'in twa' e winal septiembre ja'xtya' achempa unojk'inar e Ixiktak Mayob'. E Morwar Ojroner Ch'orti' uk'ajpes e Ixiktak Mayob' tama e chinam Ch'orti' yi twa' e chinam Iximrum, xe' tya' tu'pat inkojt ixik ayan inte' chinam, yi tu'pat inte' chinam ayan inte' uyerojach. Inb'utz ajk'in twa' e Ixiktak Mayob'.